दई वो, अतना खुशी। इंस्टाग्राम म मिस पूजा के मैसेज आहे गो। अउ का लिखे हे तेला देखथंव। आई मिस यू कहिथे मोर दद्दा। ए टूरी ला तो मोर फोटो ला भेजेच ल परही भाई। अउ नीचे मा काय लिखे हे रे? आपकी चांद जैसी आंखें, मोती जैसे दांत, जीवन भर चलना तुम मेरे हाथ में लेके हाथ। आपकी इकलौती प्रेमिका मिस पूजा। दादा रे दादा, लागथे ए टूरी सफ्फा मोर बर छेवर हो गे हे गऊ। अबे छाता मुंह के टूरा, तोर मोबाइल के हॉटस्पॉट दे तो, थोड़ा काम रिहिसे। हां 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 हां, मोबाइल डाटा अउ हॉटस्पॉट के उधारी नइ देत बने मोर कका। लेबे त तै मोर किडनी ले ले, मोर दुनो फेफड़ा ले ले, लेकिन मोबाइल डाटा अउ हॉटस्पॉट ना रे भाई, मैं तो नइ दे सकंव। अबे ए का बे छाता, तोर मोबाइल अउ मोर मोबाइल के प्रोफाइल म एके लड़की के फोटो हे भाई, कहीं ये लड़की एके तो नहीं गुरु? तनी होही बे, होही काबर नहीं, मैं तोर जीजा होइहां, वो तोर दीदी होही। अबे छाता, मैं मजाक नहीं करत हंव मोर भाई, यहीच लड़की महू ला गोठियाथे, ये तो मोर गर्लफ्रेंड हे बे, लेकिन तोर से कैसे चैटिंग करत हे मोर छाता भाई? वाह बेटा, मोबाइल के डाटा अउ हॉटस्पॉट तोला उधार नइ देहें त मोर गर्लफ्रेंड तोर गर्लफ्रेंड हो गे। वाह, अच्छा सिला देहे हस यार तै मोर दोस्ती के। भुला गे बेटा वो दिन ला, जब तै मैं एके ठो भोंगरा चड्डी ला पहिर के सूखा नरवा म नहावन तेला। अरे वैसे कोनो बात नहीं है छाता भाई, मैं तो ये बोलना चाहत हंव कि ये जो लड़की हे, ये हा चालबाज लड़की हे, हमन ला एकर झांसा म नहीं आना चाहिए भाई। वैसे भी इंस्टाग्राम हा अउ फेसबुक हा दोनों हा झूठ लबारी के घर ये, त हमन दोनों भाई ला संभल के ये काम ला करना पड़ही, नहीं तो नुकसान उठाना पड़ सकत हे छाता भाई। अरे काय परेशानी आ गे त महू ला बताहव जी कि ऐसे ही अपने अपन गोठियात रइहो तुमन। परेशानी जैसे कोनो बात नहीं है गणेश भैया, एक लड़की हे मिस पूजा नाम से, वो इंस्टाग्राम म हम दोनों भाई ला चैटिंग म गोठियाथे, वोला मैं देख पारेंव। त छाता भाई ला बोले हंव कि भाई ये मोर गर्लफ्रेंड है, ये तोला कैसे बात करथे? तो यही बात से छाता भाई जो है मोर बर गुस्सा होवत हे और कुछु बात नहीं। बस अतना से बात। पीछू डहर देख, हमर सीजी डोप भाई आगे हे, वो तोर समस्या के समाधान बिल्कुल कर दिही। हाँ हाँ छाता भाई, दिखा तोर मोबाइल के इंस्टा आईडी ला चेक करंव, कौन से लड़की हे भाई जेह तुमन दोनों झिन ला परेशान करत हे? ये ले धर मोबाइल ला अउ चेक करके बता ओकर इंस्टा आईडी ला कि वो कोन टूरी हे तेला, जो मोर कोंवर कोंवर पोटो सही दिल ला अपन सैंडल म खूंदे के कुचरे के प्रयास करे हे। जो मोर मया के लहलहात बगिया म हरा नाशक छींच के मोर दिल ला जरो डारे हे। जल्दी बता भैया, जल्दी। अबे छाताराम, तुमन संग तो बड़ा दर्दनाक हादसा होय हे मोर भाई, जेला तुमन दोनों झन गोठियात हव ना लड़की समझ के, वो कोनो लड़की वड़की नो हे, वो तो हमर गांव के डोकरा बाबा हे बे, मिलावट राम। वो इंस्टा आईडी बना के टूरा मन ला इसने टूरी बन के गोठियाथे अउ ओकर मजा लेथे। जावव देखिहव तुमन, ओ रुख तरी बैठे होही अउ कहूं ला इंस्टाग्राम म गोठियावत होही। तहू मन या। छन से जो टूटे कोई सपना, जग सुना सुना लागे, जग सुना सुना लागे, कोई रहे ना जब अपना। राह रे डोकरा साला, तोला हाथ नंगत के छरिहां रे डोकरा मिलावट राम।